Mo koumanse avek nom Allah, Ar-Rahman, le Tout-Puissant, Ar-Rahim, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab, lekritir, e Al-Hikma, e lasazes, san ki mo demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin. Mo reward li zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Ozordi, mo pe fer sa video la, apre ki mo finn trouv enn video, enn kari, ki mo pou apel li dan sa video la, kari sab, parski, donk, apre ki mo finn aprofondi mwa dan lasazes, mo finn trouve ki mo mesaz, fodre pa mo mesaz ki mo vinn la pou, pou vinn insilte personn, pou vinn denigre kikenn, tou sa. Mwa, mo bizin pas mo mesaz pou fer ideolozi Allah prevalwar lor tou bann fos ideolozi. Ideolozi Allah Wahid prevalwar lor tou bann fos ideolozi. Mo pa la pou vinn denigre personn, pou vinn insilte personn. Me toutfwa, dimoun la, li enn gran dimoun, donk, enn dimoun pli aze, e dan lasosiete, nou finn aprann pou respekte bann gran dimoun, alor, mo pou apel li kari sab. Me toutfwa, dan sa video la, ki mo finn trouve la, li finn fer enn blasfem kont dernie profet, kont profet Mohammad. Mo pa kone exakteman si vremem li pe refer pou dernie profet, profet Mohammad, e ki mo trouve li enn pese grav. Alor, mwa, dan sa video la, seki mo pe fer, mo pe vinn rapel li, rapel li. Parey kouma ninport kisannla, mem enn fami, si enn fami pe pran semin dife lanfer, ki zot bizin fer? Donk, pran li koumsa, se kouma enn fami, e kouma enn fami, nou pe vini, nou pe vinn dir li, pa pran sa semin lanfer la, pa pran enn semin ki li pou al trouv limem brile dan lanfer. Me apre ki li finn gagn lemesaz, li lib pou swazir si li pou kontigne mintenir dan sa blasfem ki li finn pran, li finn deboute la. Donk, mo finn trouv enn video ki, li pe dir dan video la ki profet Mohammad, li vivan dan so kabar. Alor, li finn lans enn invitasion. Li finn lans enn invitasion ouver. Mo pa abitie get so video, mo pa abitie get okenn video de bann ki swiv ot ki Allah so liv. Pou mwa, ki mo trouve se bann moushrik, bann ki finn met asosie avek Allah so liv, bann fabrikasion ki vinn depi sheytan. Mo pa gete okenn video, me petet akoz bann ki lor mo friend list, finn like sa video la, finn comment lor sa video la, ki mo al trouv video la. E invitasion la, li ouver. Ou finn lans enn invitasion ouver, e mo finn aksepte ou invitasion. Ou invitasion, ou pe dir ki ou pou prouv ninport ki, dan liv ki zot swiv, vwala, linvitasion ki ou finn lanse. Ou finn dir ou pou prouv ninport kisannla, dan liv ki zot swiv, pa dan liv ki ou swiv, ou mansione bann liv, ou bann liv, tousala. Ou dir dan liv ki zot swiv, ou pou vinn prouve ki profet Mohammad, li vivan dan so kabar. Donk, alor, mwa, mo pe pran mo liv ki mo swiv. Vwala, mo swiv Al-Koran. Al-Koran Al-Hakim. Donk, la, ou pa pou kav vinn dir kouma non, ki bann ki swiv Koran, se pa bann mizilman. Sa, ou kone, zot tou pe servi sa largiman la pou zot escape. Escape, pou zot sove, pou zot pa vinn fer, nou gagn bann dialog pasifik, nou gagn bann dialog, nou les dimoun swazir. Parski mo pa kone si ou gagn kas kan ou pe preach, ou gagn kas, ou gagn pouvwar, ou gagn linflians. Me ou pa kav zwe avek iman bann dimoun. Si ou pran semin dife lanfer, ou pa kav pran dimoun, ou amenn dan dife lanfer avek leman. E bann dimoun si bizin, sakenn pou al rann zot kont. Pena personn, ni mwa, mo pou kav rann zot kont. Okontrer, mwa, mo pou fer parey kouma profet Mohammad pe dir, "Ya Rabb, inna qawmi ittakhadhu hadhal Qur'ana mahjura." Mo pep finn pran Koran la pou enn zwe, pou enn badinaz. Donk, sakenn pou al rann zot kont, pena imam, pena kari, pena personn ki pou vinn rann kont pou zot. Sakenn pou pran so responsabilite, e plizoumwin, se akoz zot mem ki mo pe vinn deboute la. E sirtou, mo pe pas enn mesaz pou bann Sunnat Jamaat. Pa pran mwa komsi mo pe vini kom enn lennmi pou bann Sunnat Jamaat. Mo deza dir sa e mo pe revinn dir li. Parski pou mwa, enn moman dan mo kanpagn, mo pli gran soutien ki mo ti ena, se vinn depi enn Sunnat Jamaat ki ti rekonet e ti konpran mesaz Allah Wahid. Ki enn moman mem, kot mo ti enn moman, e mo ti afront enn bann lekip extremis, mem mo kav dir bann teroris, kot zot finn fer bann latak tou, bann latak grav kont mwa mem. Enn moman kot mo ti down net, kot tou mo bann pros, pou mo prop lintere, zot tou finn vini, zot dir mwa non. Zot pe dir, ah, pou mwa, zot pe gagn mo traka, zot pe dir mwa koumsa, me a moman la, pa sa ki mo bizin la, pou mo iman, pou dan Allah so semin. Me li, li finn deboute, li dir mwa, pas mo mesaz. Li pou fer tou, li pou fer tou, ansort ki personn pa pou kav tous mwa. Mo dir li, non, be, kot nou pe reste, mesaz la pa apropriye, nou bizin kite, nou ale. Li dir mwa, non, li pou fer tou ansort, pas mo mesaz, fer mo travay, tanki la personn pa pou kav tous mwa. E depi ler, mo ankor pe trouve, e mo dir, si mo pe fer travay pou Allah Wahid, si mo enn Allah so serviter, donk, ki li gagn bon plas pre kot Allah dan axirat. Parski enn parmi mo pli gran support ki mo finn gagn dan mo konba, parski enn moman kot mo ti pli down, mo finn gagn enn gran kout support pou mo kapav kontign mo lalit. E mo bann fami, mem mo bann pros Sunna Jamaat. Mwa mem mo ti enn Sunna Jamaat, e kan fini sa video la, mo lir enn ti not avek zot ki si zot bann Sunna Jamaat, zot upgrade ver Allah Wahid, Allah Wahdahu, dan ki fason li pou ete, e ena ki res dan mo leker depi azordi, li ankor res dan mo leker. Mo pou lir enn ti bout, mo montre zot ki se pa enn kestion de lenmite. Okontrer, mo pe donn zot mo de lame, mo pe invit zot ver Allah Wahid, Allah Wahdahu. Donk, zot pe trouve toultan mo kanpagn zis de mo. Allah Wahid, Allah Wahdahu. Samem mo kanpagn. Donk, kan zot pe vinn pran bann tradision, bann fabrikasion pou vinn met an dout Koran, lerla mo bizin vinn prouv zot ki seki zot pe fer la, se bann fabrikasion, pena nanye afer avek Koran. Ki mo finn dir, ena bann dimoun, ena bann dimoun aze tou finn dir mwa, non, zot pe inpasian pou konn lor size ki mo ti dir zot, ena bann soulezon ki Profet Muhammad zame finn fer, pou donn zot prev. Donk, me poukwa zot trouve ti ena enn silans? Parski vremem, pena okenn motivasion pou fer bann video. Lor Lavwadipep, mo ena 15 000 followers. Mo ena video inn fer 100 000 views. Isi lor Allah Wahid, video pa pe gagn view mem. Parfwa mo poz mwa lakestion, mo dir, non, be, mo close, perdi mo letan, dimoun pa pe interese avek laverite. Me toutfwa, mo pe bizin fer enn travay, mwa, ki mo desarz mo responsabilite vizavi Allah. Zot aksepte, zot pa aksepte, zot ridikiliz mesaz la, zot pa ridikiliz mesaz la, sa pa dan mo departman. Mo departman pas mesaz la bien, anfin ki Allah swa temwin, o Allah, mo pas mesaz Allah Wahid. Sem tou mo dir zot, zis de mo, Allah Wahid, Allah Wahdahu. E zot finn fer kafara, istakbara. Donk, Karisab finn dir mwa, li pou vinn prouve dan liv ki zot swiv. Mwa, mo swiv Koran. Vinn prouv mwa dan Koran ki Profet li vivan dan so kabar. Ou kone, kan mo finn tann sa mwa, mo finn panse enn zafer. Mo dir, e, Karisab pe anter so Profet vivan sa enn kout la? Mo panse sa dan mo latet, mo dir, e, Karisab pe anter so Profet vivan, li pe al met tou sa bann Sunna Jamaat la dan egarman la. Yer mo pe koz avek enn dimoun, mo dir li, ki pou fer? Ki pou fer? Tan mo pe koz li, mo pe dir li ki Karisab inn dir. Li dir mwa, e, si Karisab pe dir sa, nou bizin ale, al fouye tir li. Ou pa kav les li vivan, li dan kabar vivan. Karisab pa anter dernie Profet vivan. Si ou ti pe koz enn manti lor ninport kisannla, lor Shakespeare, lor ninport kisannla, ou ti kav les ou ale, me ou pe koz, ou pe fer enn blasfem kont enn dernie Profet, kont enn Profet. Kantite blasfem zot finn fer, zot finn fer blasfem ki Profet pa konn lir, pa konn ekrir. Mwa, mo finn prouve dan Koran ki Profet Muhammad ti ekrir Koran avek so lame drwat. E mo pou donn zot prev ki li finn ekrir, li finn grave plas, vre plas sakre la, li finn grav so nom laba. E sa biento, atraver Koran, enn konesans personn pena lor sirfas later, ki atraver Koran ki mo finn servi pou mo vinn prouv zot kot sa vre vale Bakka trouve. Li bizin trouv enn vale, li pa kav trouv enn plas ki li pa enn vale. Mo pou prouv zot vre vale Bakka kote atraver Koran. E la, dan sa plas la, ou pou trouve ena Profet Muhammad, linn grav so nom lor ros, linn ekrir so nom laba pou nou kone. Ena ankor boukou bann mesaz ki zot finn ekrir la, lor sa bann ros la, ki nou pou vinn prouve. Bon, aster, Karisab, ou bizin vinn prouv mwa ki dan Koran, Profet Muhammad, li vivan dan so kabar. Sa mo met ou o defi. Apre ki ou pou vinn pran Koran sapit 2, verse 154, ki pe vinn dir, pa dir ki bann ki mor dan Allah so semin, ki zot finn mor, zot vivan, me zot pa pe persevwar li. Sa, li pa pe vinn dir ki Profet Muhammad vivan dan so kabar la. Seki ou dir la, vivan dan so kabar, vinn prouv mwa avek Koran. Si ou resi vinn prouv mwa avek Koran. E tre sertennman, ou pa pou kapav, e ou bizin dir ki non, Koran, mo pa pou kapav servi pou mo kapav amenn sa ideolozi blasfematwar ki ou pe fer kont Profet Mohammad la, ou pa pou kapav servi Koran. Mo pa kone ki liv fabrikasion ou swiv, sa ou al dir avek bann-la. Ou va gete, sepa bann-la servi kamion liv, sepa bourik liv, kouma dan Koran se dir bourik ki sarye liv. Mwa, mo nanye a fer. Me ou, ou pe klir Koran avek ou mitolozi, avek ou konsepsion blasfematwar. Donk, mo reponn a ou invitasion ki ou finn fer, e ou dir mwa, ou kapav vinn lakaz, ou pas komann kafe, ninport ki kafe, ninport ki pei ki ou kontan bwar enn kafe, ou fer kafe la vini, ou fer kafe la vinn la, ou bwar kafe kot mwa, mo akeyir ou, le pli bon lakey ki ena. Ou vinn prouv mwa dan Koran ki Profet Mohammad, li vivan dan so kabar. E si ou pa pou kapav, si ou fer dimoun kone, pa met dimoun dan legarman, Qari Saab. Parski ou kone, dan Koran sapit 5, verse 72, Allah pe dir, bann ki fer shirk, Allah inn fer haram pou zot Jannah, e zot rekonpans lanfer. Mo repet li, dan Koran sapit 5, verse 72, Allah pe dir ki bann ki fer shirk, met asosie avek Allah, ninport ki, mem ou met enn Allah so serviter asosie avek Allah, Allah fer haram pou zot, Allah fer haram pou zot Jannat e zot plas lanfer. E dan Koran nou finn trouve tou zot aksion pou cancel. Tou zot aksion. Mo pe dir tou zisman dapre Koran, mwa, mo pa dir dapre mwa. Tou zot bann aksion ki zot fer, mem si zot fer 500 fwa namaz par zour, zot aksion cancel si zot ena shirk. Mem si ou fer 500 hajj dan ou lavi, mem si ou gard 365 zour roza, ou tou sa bann aksion la cancel si ou ena shirk, ou fer shirk. E Koran sapit 5, verse 72, al ouver, get zot Koran. Bann ki fer shirk, Allah pou fer haram pou zot Jannat, zot plas pou dan lanfer. Sa mo pe vini, mo pe donn ou le mesaz. Aster ou lib, rete ou, si ou kontign pran responsabilite, fer shirk, ou pou trouv oumem dan dife lanfer, mo pe dir ou. Mo enn gran dimoun, mo pe pas enn mesaz avek lasazes, avek lamour, mo pe dir dan fon mo leker avek lamour. Mo pe dir ou, pa fer shirk avek Allah, pa fer blasfem kont dernie profet, pa met bann mansonz kont Profet Mohammad pou gagn kas, pou gagn pouvwar, pou gagn linflians. Parski kas, pouvwar, linflians, se pou lor later li. Kas, pouvwar, linflians, se pou lor later. Kan ou pou mor, kan ou pou al rann kont kot Allah, ki kont ou pou al rande? Donk, mo pe atann ou, ou vinn prouv mwa ki dan Koran, ki Profet Mohammad, li vivan dan so kabar. Tan ki ou finn dir vivan dan so kabar. Donk, mintnan, mwa, mo finn dir zot, mo termine par enn naat ki mo montre zot ki zot bann Sunna Jamaat, si zot upgrade. Zot upgrade, zot vinn ver Allah, Allah Wahid, Allah Wahdahu. E dan zot bann masjid, zot met zis nom Allah. Parski dan Koran, sapit 72, verse nimero 18, pe dir ou bann masjid pou Allah, فلا تدعوا مع الله أحدا. Pa demann avek Allah enn lot, ansam avek Allah. إن المسجد لله. Sertennman, bann masjid pou Allah. Ou pa kapav dir masjid li pou Allah e pou enn lot. Mem li enn serviter d'Allah. Donk, اول و آخر ہے اللہ، باطن و ظاہر ہے اللہ، حافظ و ناصر ہے اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.